Datang pulo, lah betagihan pulo, Len. Melomba. Dak, ngecek yang gosip di daerah ni tu ni, Besti. Gosip yang mana? Yang mana ni? Banyak. Yang siapa tu, Besti? Yang di daerah tu no, Besti. Jaku bini yang belinya kan tu. Siapa? Romi. Oh. Ngapo? Laki Yusi. Iyo ni, Yondrang. Ngapo, Len? Di Facebook ada foto dia kawin, viral. Oh, berarti jelas yang ujimu tu ya? Kamu tak percaya. Kamu tak percaya, di Facebook viral. Kawin nian ya? Iyo. Tak ada nak ngajak kita ya? Caknyo, kawin bawa tangan. Bawa tangan. Caknyo Bi Is tu belum lah caknyo tahu. Kapan kawin? Ya lah, mari. Mari. Di musola Repang, musola Repang. Hati-hati, ame laki diri. Hati-hati kita kalau kita punya laki ni, eh. Maju, bak. Gawat. Padahal, apa namanya? Romi tu, Romo mangkat laku yang baik itu ni. Bak direbutkan bak itu. Iya, berapa dah skor dia, eh? Mak membagus. Tu lah budak tu pecak. Ujimu, Ham. Cak kodak, kodak kurap, rai. Bah, hati-hati menaruh laki. Jagoi laki diri. Pokoknyo pacak-pacak lah kito. Itu tu. Pakai makan pepes budak Facebook ini lah caknyo tu. Apo, oi? Jalan hidupku ni bak iko yo. Punyo laki berari. Dak sian dak nengok kami tigo beranak. Punyo laki. Dak endah ni. Mak mano kami ni. Nah, Mak, bak tak ulah balik berapa hari tu? Iyo. Sebenarnyo kamu belum sanggup dengan rombongan ini, tapi aku ni dak pacak nahannyo dewean, anak-anakku. Sebenarnyo ngapo bakmu dak balik berapo hari ini? Bakmu lah bebini, bebini lagi. Tak pernah ada, Mak. Ngomong yang basah-basah ni. Memang kamu tidak tahu. Pas bakmu dijemput betino itu, kamu memang dak katek di rumah. Betino tu ke sini nyemput bakmu. Ngapo nyo kau ngajak kami kumpul? Bak berenang dah, dah sedih lah aku. Mana ada beo laju. Oi, bakku kapok ado nian. Lah dia omong kali. Aku dah tadi kabar. Aku tahu lah di Facebook. Ngapo? Banyak kawin. Ya Allah, ya. Oi, itulah lah dia omong kan jabak kau begesa di. Siap di mana tu namanya? Dak tahu aku, yang kita hari itu. Iyo. Di belakang Inayah. Iyo. Lajak mak mano jak ekspresi umakmu jak nyengok bakmu. Lagu lewo mak itu. Jangan eh, Bak. Ya Allah, jangan amin-amin. Oi, bak gue jangan. Heru kage, Rika ke Lampung. Ah, dak bener Rika kelam balik. Ya. Umak kau tu bemalam-malaman nangis. Ya Allah, ya bengkak cak mata umakmu. Sabar ya, sabar tu lah. Sedih, sedih. Iyo, kage bakmu tu mati dewean, ngubur ke dewean. Kena udah karma. Dewean. Kor. Kor. Pelakor. Keluar pelakor. Apa kena kau kacau pelakor, kacau umak dengan pelakor. Keluar. Laki aku pelakor, robek pelakor. Umak dengan pelakor keluar, oi, keluar, keluar, oi. Bukan siang, belum lolong. Ini dah umak pelakor. Kamu iko ni umaknya. Anak kamu merebut laki aku. Mano anak kamu pelakor? Pelakor. Tolong, cok, orang gilo. Anak kamu pelakor. Oke, make sapu kau. Anak kamu dengar. Aku nak mutu. Anak kamu mana laki aku ini, itu tuh laki aku. Ngomong mana bagus, itu? Aku sembak lagi. Anak kamu tuh udah pelakor. Pelakor, pelakor, bagus-bagus ngomong. Romi tuh laki aku iko ni, anak kamu tuh ngambek laki, berebut laki aku iko ni. Panggil ke anak. Romi. Kakak. Rom. Kak. Oh, Rom. Cok, Kak. Rom, di depan ni. Ya, cok, orang depan ni. Lah gilo. Kak, balik, Kak. Eh, siapa ini? Kak, balik. Itu laki anakku, gilo. Kak, balik. Apa? Aku tak tahu lah. Anak kita ni dua, Kak, di rumah, Kak, balik lah. Bawa kau balik deh, balik deh. Tak mak paling orang. Oi. Ikut di laki aku, Yuk. Bu, gilo. Nah. Kak, balik, Kak. Oi, nah, nah. Kak, balik. Balik, balik, tak maklum orang. Kak, balik, anak kita duo-duo, Kak, besak-besak galo, Kak, malu, Kak, ji kato tetangga, Kak, kawin aku iko ni, Kak. Mana iko ni? Aku tak tahu lah. Balik, Kak, Kak, balik. Eh, gila kan, eh? Malu, Kak, ji kato tetangga, Kak. Anak kita lo besak-besak, Kak, kalau Kak Balik. Balik, balik, balik. Aku tembak ni. Lah gilo ni. Wong gilo. Bu, masuk ni, masuk ni. Masuk. Gilo orang belakang. Balik. Balik lah. Berjalan mulus. Ada banyak hal persoalan dalam rumah tangga. Enggak semua masalah dapat dipecahkan dengan mudah. Karena perjuangan hidup rumah tangga tak semudah membalikkan telapak tangan. Kesetiaan pasangan terkadang diuji dengan kehadiran sosok orang ketiga. Ketika suami memiliki kesetiaan, ia mampu mengendalikan keinginan dan tetap setia dengan wanita yang dinikahinya. Namun saat suami tak mampu menahan ketertarikan pada wanita lain alias berselingkuh, berarti ia telah melukai istrinya. Yang mana ada wanita di dunia ini yang ingin diselingkuhi. Apabila seorang suami sendiri, bukan berarti kalau pacar yang diselingkuhi tidak sakit, tapi rasanya tentu lebih sakit jika yang berselingkuh adalah suami kita sendiri yang sudah berjanji setia seumur hidup di depan